ଅଛେ, ସ୍କୁଲ ବନାବାର ଅଛେ, କଲେଜ ବନାବାର ଅଛେ। ତମେ କଲେଜ କେ ଫାଉଣ୍ଡେସନ ନାଇଁ ଦେଇଥିତ, ଏତେ ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ ନାଇଁ ଆସିପାରେ। ସେମାନଙ୍କର ଅକ୍ଳାନ୍ତ ପରିଶ୍ରମରେ ଆଜି ନୂଆ ଓଡ଼ିଶା ନିର୍ମାଣ ହଉଛି। ସାନ ଗଅଁଟିଆ ମନେ ମନେ ଭାବୁଛନ୍, ମୋର୍ ନା କେନ୍ତା କରି, ଲାଞ୍ଜି ସିନାପାଲି ଗଅଁଟିଆ କେ କେନ୍ତା କରି ପାସ୍ କରିଦେଲ, ଖାଲି କେଗାଁ ଗଅଁଟିଆ କେ ମନେ ପକଉଛନ୍। ସବକର୍ ଅନୁଦାନ ଅଛେ। ମୁଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେମି ଆମର୍ ଲାଞ୍ଜି ସିନାପାଲି ରାଧା ମୋହନ କେ। ନର ଭାଇ ଆଜି ମୋର୍ ସହପାଠୀ ବସିଛନ୍। ମତେ ବହୁତ ଭଲ ପାଇସନ୍, ସବୁବେଳେ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ଦେସନ୍। ସବୁବେଳେ ତାଙ୍କର ଯାହା ଜରୁରୀ ଅଛେ, ଚପ୍ରିଆ। ଆଜି ଟିକେ ନର ଭାଇ କହନ୍, କହିଥିଲେ କି ନାଇଁ ଖଲିଆପାଲି ଆଡେ ବ୍ରିଜ ହବ ବୋଲି? କହିଥିଲେ କି ନାଇଁ କହ? ହେଇଛେ କି ନାଇଁ? ମହାଲିଙ୍ଗ ଆଡେ ବ୍ରିଜ ହବ ବୋଲି। ଗୁଟେ ଖଲିଆପାଲି ନୁ ଚପ୍ରିଆ ଆର୍ ଚପ୍ରିଆ ନୁ, ମାନେ ଦୁଇ ଦୁଇଟା ବ୍ରିଜ କେନ୍ ପଞ୍ଚାୟତ ଭିତରେ, ଉଦନ୍ତୀ ଆର୍ ଏନ୍ତା ଆମର ପଖାନ୍ତର ଗୁଣାଦି ନାଲା ଭିତରେ କେନ୍ ହେଇଛେ? ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ସରପଞ୍ଚ ପ୍ରତିନିଧି କେ, ବହୁତ ପରିଶ୍ରମ କରିଛନ୍। ତମର ହସ୍ପିଟାଲ ଯେନ୍ ହିସାବେ ଉନ୍ନତି କରି କରି ଚାଲିଛେ, ତମର ଲାଗି ଡେଡିକେଟେଡ 11 KV, ତମର ଲାଗି ଡେଡିକେଟେଡ ରାସ୍ତା PWD, ଯାହା ମାଗିଛ ତାହା ହେଇଛେ। ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଲୋକର କଥା କହିଦେବି, ଯିଏ ବି ଇନେ ବସିଛନ୍, ଦିଗମ୍ବର ରଣା ବୋଲୁଛି, ମତେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛି। ସାଞ୍ଚେରଗାଁ ମନ୍ଦିର, ଯଦି ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର ପୁରା ଅଞ୍ଚଳ ଯାକରେ କଳାହାଣ୍ଡିରେ ଉଚ୍ଚତମ ମନ୍ଦିର ବନାଉଛେ, ଆଜି ସୁରେଶ ବଛା କେ ମଞ୍ଚରୁ ମୁଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି। ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକ ଯିଏ କଲେଜ ବନାବା ଲାଗି ଏତେ ପରିଶ୍ରମ କରିଛେ, ଜୋରଦାର ଗୁଟେ ତାଲି ହଉ ସେ ଅମର ଆତ୍ମା। ବହୁତ ଦୁଃଖିତ ମୁଇଁ ସୁରେଶ ଭାଇ ଲାଗି। ଆର୍ ଆଜି ତାଙ୍କ ଅନ୍ତରରୁ ମୁଇଁ ସେ ଅମର ଆତ୍ମାକେ ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଦଉଛେ। ଏ କଲେଜ ନିର୍ମାଣରେ, କାଣା କହୁଛନ୍ ତ୍ରିଲୋଚନ ଆଜ୍ଞା? ବହୁତ, ରଞ୍ଜନ ଆଜ୍ଞା, କହନ୍। ଆମର ଜଣେ ବସିଛନ୍ ଦୁର୍ଗେଦା, ଦଶପୁର ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ପୁରା ଓଡ଼ିଶା ଦେଖୁଛେ, ଆମ କଳାହାଣ୍ଡିବାସୀ ତାକେ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କରି କରି ଛାଡୁଛନ୍। ଏତ୍କି ପ୍ରୟାସ କରୁଛନ୍ ସବୁଥି। ଯିଏ ଗୁଟେ ବି କହ, ଆମର ସାଞ୍ଚେରଗାଁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଅଛେ କି ନାଇଁ? ହଉ, ତମେ କହ। ତମର ସେ ଯେନ୍ କ୍ଷେତେ ଯିବାର, ହେ ବ୍ରିଜ, କେନ୍ ନାଲା ବୋଲଛନ୍ ତାକେ? ଆମୁଡ଼ା ନାଲା। ଆମୁଡ଼ା ନାଲା ବି ପାର ହେଇଛେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆମୁଡ଼ା ନାଲା ବ୍ରିଜ ବନିଛେ। ଦିଗମ୍ବର ରଣା ସେଥିର୍ ଲାଗି। ଆଜି ତାନି ବାବୁ ବସିଛନ୍, ଏ ଗାଁ ପୂର୍ବତନ ସରପଞ୍ଚ। ଯେନ୍ ଯେନ୍ କଥା କହିଥିଲେ, ସେ ସବୁ ସବୁ କଥାକେ ଆମେ ପହଞ୍ଚେଇବା ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରୁ। ଆଜି ଆମର ଜିଲ୍ଲା ପରିଷଦ ଉପଦେଷ୍ଟା ଇନେ ଅଛନ୍ ଜୟସେନ ସାହୁ। ତା ପୂର୍ବରୁ ସମିତି ସଭ୍ୟ ଥିଲେ। ଚହକା, ଉଛଲା, ଯାହା ଯାହା ଆମେ କହିଲେ ତମେ ନାଇଁ ଜାନି ପାର ଛୁଆମାନେ। ଗୋଟେ ଧିଙ୍ଗିଆ ମୁଡ଼ା କେନ୍ତା କରି ବନବା ସେଟା ଦେଖ। କେନ୍ତା କରି ପୁରୁଣା ପାନି ନାଲାରେ ବ୍ରିଜ ବନବା, ଚେକ୍ ଡ୍ୟାମ୍ ବନବା, ଆର୍ ଚାଷ ହେଇ ପାରବା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ପ୍ରୟାସ। ଇ ଦୁଇ ଜଣ ଦେଖୁଛନ୍, ଜୋରଦାର ତାଲି ହଉ ତ୍ରିଲୋଚନ ଆଜ୍ଞା ଆରୁ ରଞ୍ଜନ ଆଜ୍ଞା ଲାଗି। ଆର୍ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ଅରବିନ୍ଦ ଭଉଣୀ କେ ବି। କାଲିପୁରରେ ଗାୟତ୍ରୀ ନାଲା ଉପରେ ଗୋଟେ ଟ୍ୟାଙ୍କ ଅଛେ, ଶୁଖି ଯାଇଥିଲା ନା, ଭୁଷୁଡି କରି। ଆଜି ତାର ପୁନରୁଦ୍ଧାର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ହେବା, ସେ କଥା ପ୍ରୟାସ ଚାଲିଛି। ସମସ୍ତଙ୍କର ଅନୁଦାନ ଅଛେ। ଏବେ ଯାଇକରି ଆମର ଗୋଲାମୁଣ୍ଡା ନୂଆ ଗୋଲାମୁଣ୍ଡା ହେଇପାରିଛେ। ପୁରୁଣା ଗୋଲାମୁଣ୍ଡା କଥା ଯିଏ ଚିନ୍ତା କରବା, ଆରେ 10 ବର୍ଷ ଭିତରେ ଗୋଲାମୁଣ୍ଡା 412 କୋଟି କେବଳ ବିଜୁ ଏକ୍ସପ୍ରେସ ୱେ। 70 ବର୍ଷେ ଗୁଟେ ପୁଲିଆ ଆମର ହଲ୍ଦିନେ ଥିଲା। ଏଟା କେନେ ଯଦି ମୁଇଁ ଭୁଲ କହି ଦଉଛେ, କେଗାଁ ସମସ୍ତେ ମୁଁ କରେକ୍ସନ କରିଦେବି। ଯେନ୍ ପରିଶ୍ରମ କରୁଛୁ, ସମିତି ସଭ୍ୟ ହିସାବରେ ମୋର ବହୁତ ଖୁସି, ବହୁତ ଗର୍ବିତ। ଆଜି କେଗାଁ ପଞ୍ଚାୟତ ବି ଚାଲିଛି। ଗୁଟେ ବ୍ରିଜ ତେଲ ନଦୀ ଉପରେ। ଆଜି ସେନେ ଆର୍ ଗୁଟେ ବ୍ରିଜ ବନଲା ବିଜୁ ଏକ୍ସପ୍ରେସ ୱେରେ, ବଣକୁଲ ତମାଛଡ଼ା ବ୍ରିଜ ବନଲା, ଆଟିଗାଁ ଡୋକରୀପଡ଼ା, ବନ୍ଦାଗାଁ ମାକଡ଼ସୁଲା, ଏବେ ଗୁଟେ ବନବା ଅମଠା, ଅମାଠୋଲା ପଟେ ଆମର କାର୍ଲି ଅମଠା, କାର୍ଲି ଅମାଠୋଲା, ତାରପରେ ବଡ଼ଚେରଗାଁ ଠେମରା, ଏବେ।